Djavadjavay tusa kadjamadjaman, namakai ti nanasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai, imaza i tua 63 a kayan, imaza i tua 1 a kalan patje 11 a kalan. 詩篇63篇1節到11節。Cemas, tisun mavan a ku Cemas, kemasivarung aken a salinga sa ke kipakim tjanusun. Maru mavan aken azua kinametadan a usausaw a inika mapuzaljuzaljum a uma. A na kemasivarung a mapuzangal a salinga tjanusun. Lawiu aken tua kicevungan tjanusun i tua namasan paravac a su kakaizuanan. Papacuni aken tua napenaramu a su picul katua su ligu. A patje palalaut a su kiljivak tjaparavacanan tua ku nasi. Manasika uri zemenger aken tjanusun. Tusa i kacauan aken uri zemenger aken a maleva tjanusun. Uri cemiding aken tua ku lima a kiqaung tjanusun. A ku vavak uri pakatizuazua tua su pinadjele a manguaqan. Uri semenay aken tua sizengezenger a maleva tjanusun. A na qemereng aken kipaqenetj aken tjanusun, sa ke kinemenemnem tjanusun a puraket tua vengin. Su lakeven aken sa ke senasenay a maleva, tua ya qemeliqeling sun tjanuaken a kemasi sicuayan. Inika aken a nakicacadja angata tjanusun. Na sulivat aken a masa su temiak. Azua mareka caucau a uri papacay tjanuaken, uri semaselem a mapuljat. Uri papacain tiamadju tua takit, sa kanin a kinacavacavan niamadju nua mareka cemecemel a vatu. Ljakua a huangti uri maleva tua Cemas. Azua na pakatua Cemas a kiqeces a caucau uri semanparavac tjaimadju. Ljakua a ruvecaveca a caucau uri masukai anga. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, su lakevin aken sa ke senasenay a maleva imaza i tua kavian. 詩篇有13首題言詩，即詩首有題言該詩的歷史背景。詩篇63篇是其中最後一首，點出大衛在猶大曠野作詩說：「上帝啊，你是我的上帝，我熱切地尋求你，像一塊乾旱、焦渴、無水的田地，我切望地渴慕你。」大衛何時在猶大曠野？他在渴慕什麼？除了詩篇63篇的背景外，另一個可能是年輕的大衛為了躲避掃羅王追殺，逃到猶大的曠野。 掃羅因為嫉妒大衛，對他展開追殺。根據撒母耳記上24章，大衛逃到隱基底曠野躲藏。掃羅聽見了，就帶3000名最精銳的部隊要去捉拿大衛。 但掃羅的內急卻改變了整場行動。他在洞穴裡解手時，被大衛悄悄割下衣角。之後，大衛在洞穴外證明自己沒有傷害掃羅的意圖。 大衛說：「上主要判斷，要斷定你我之間的是非。願他詳察，保護我，救我脫離你的手。」掃羅霎時百感交集，放聲大哭。 「當人抓到敵人，怎麼會放他平安無事地走呢？願上主因你今天對我所做的賜福給你。」掃羅為所欲為的自由，造成大衛的不自由。 掃羅生理上的不由自主，卻讓大衛重獲自由。獲釋的大衛寫詩說：「我的靈需要飽享盛宴，我要向你唱歡樂讚美詩， 因為你時時幫助我，我在你翅膀的庇護下歡樂歌唱。面對攻擊，我們的歌聲是強大武器，旋律來自心中對上帝的依靠， 歌詞來自上帝同行的歷程。Sinaya tucu a kadjamadjaman ljatjinana remaluay tua mana sinipasemalaw. Kumalji namatainu a tja sicevungan, namasalu itjen sakamaya sa tja semenasenay a semenay a semanparavac tua tja Cemas. Nakuya nu ika tjen a kinemnem, ki namatainu anga tja saluan tua tja Cemas. Aicu a ti Tavit tjayaw, lailaingin sakamaya ni Saulu. Ayatua patala' aicu a ti Saulu tjai Tavit. Sika namatucu a remeleng a uri papacay tjai Tavit a ti Saulu. Ljakua aicu a ti Tavit, inika na pucimed timadju. Mavilad sakamaya, ayatua kemeljang timadju izua Cemas a uri ljemakev timadju. Cecevung timadju tua aicu a namatucu a siselapay. Semenay a zemenger sa inulinuli timadju a kipaparangez tua Cemas. A titjen a mapuljat, a ki tjen a uri makaya pacual tjai Tavit, a na pupicul aravac a saluan nimadju, na masalu angata tu izua Cemas a uri ljemakev timadju. Masalu tu izua Cemas a uri a paselunga tjaimadju tua sicevungan nimadju tua siselapay. Saka titjen a mapuljat, ljatjinana kipacual tjai Tavit, cevung tua siselapay, anema za mana uri tja makaya valain? Inuli itjen, semenay itjen, a semanparavac a zemenger tua Cemas. Kilaruay itjen tua kai nua Cemas. Nu matazua, mana uri tja makaya itjen i maza i tua ki'ecian tua aicu a marka qalja tjayaw. Saka ljatjinana kemeljang, neka nu tja sivala, amin a tja inuli, amin a tja kilaruay tua kai nua Cemas, a semupu tua kai nua Cemas, amin a semenay a zemenger a semanparavac tua Cemas. Mana uri matazua, mana uri izua a nasulivatan, izua uri makaya a tja sikamakayan a cemalivat tua izua tja siselapayan. Saka ljatjinana kemeljang, ljatjinana kipaparangez tua Cemas, ljatjinana kidjadjaladjalan tua Cemas, aya ken a pasemalaw tjanuitjen. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 哪首歌曾讓我感受自己在上帝的翅膀蔭下？為什麼？ Sinai tucu a kadjamadjaman a uri tja kigaluin a kinemnem, ljatjinana gemalju a kinemnem, saka kainuli. 全地的主宰，你的翅膀庇護全地，在你沒有難成的事。求你幫助受害的人能經歷你的作為，不論何種情況，一生都能歌頌你。 Cemas, maljimalji, su djinakev amen a palawlaw. I tjanusun neka nu ika su valain a sengsengan. Saka kiqaung aken la su pusaladjin aicu a cevecevung tua aicu a namatucu, a uri makaya kipaparangez tjanusun, a uri makaya a semenay, uri makaya inuli, uri makaya kipaparangez tjanusun a palawlaw, a uri namakaya na gemaugaw tua mana su paseding. Aicu a marka cevecevung tua siselapay a marka caucau anga. Kumalji namatainu a kinakemudan a nia siselapayan, a uri makaya men, a uri namaya menangutan a semenay, semanparavac, a zemenger tjanusun a nia Cemas, saka maljimalji. Maljimalji Cemas, la su tiniak a mana palawlaw, la su tinulu a mana palawlaw, leka mana sasadja tjanusun aya ken a kiqaung, saka maljimalji. Maljimalji ku inuli kipaparangez pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makaya itjen a maseljaseljang a semupu kilaruay tua kai nua Cemas. Ljatjinana paenetj tua mana sini a palaluay tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a kai nua Cemas, aya ken a pasemalaw a paupicul a tisun a tiaken, saka maljimalji. Sa aicu a ku sinipasemalaw a kemacalisianan, palemek nu inika na malunguaq, lamun a na pazekatj anga mapuljat a marka ku matjaljaljak, marka ku vetjek, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji, ljatjinana sulivat tucu a tiaken i qadavan, 大家平安。